各位听众，在今天的广播书场节目时间里，请继续收听由已故著名评弹演员徐云志和苏州市评弹团著名演员王鹰弹唱的长篇弹词《三笑》，请听第51回。 广东是老五头，什么物事为呀，比老虎个为我秋香，为我秋香。想想秋香一个丫头，拨唐伯虎带得去嘛，没啥大不了这个事体了。过些辰光把那个老家主呀，他个秋香么下来了，跟着，等你一句。啊，开口为仔秋香了，闭口为仔秋香。难道我还要到苏州去拿秋香再得来？搿句是我等等你呀，你哪会得听不出，弄得我就再好都没有了了，要去就去，搞得我着的去。那么大人大物说出来个闲话，有啥说僵为？闲话说僵，他个好一位大贤大德的夫人，不过你老夫年老于花甲之位，呵呵呵，真是送别亲夫。 老太太老男人妈妈嘛，真正不客气的。因为你去上唐伯虎个当呀，秋香拨了唐伯虎骗子带走的，当然我也寻着你，问你讨秋香了，别个闲话没不啥讲。老相公，你呀为我的秋香已顾虑不得许多了。 哦哟，我死了我都要你顾虑，你晓得啊？老老实实个立起来嘛，吃黄皮。搿么两个踱头呀，都求求呀，要了娘了，让相骂着呀，老夫妻呀，搿两栋百货是苗头也拔不出。啊，老弟。 杨兄啊，嘿嘿。还不像这一。你会做两个的，先给我做戏。 啊，倒是一出老夫妻相骂。喂。啊，大胆书房里去。 该成亲啊，成亲啊！ 搿两栋百货蛮开心，伊到到书房里向去。房厅浪向个东西里两位娘娘辣浪，二娘娘一看么苗头勿对哉。那是个阿公替个阿婆个闲话说僵了还什么？看阿公家好大得不得了。哎呀，自古里一到苏州啊，伊表兄这把吃勿消。儿子到底我伲阿公来得大啊，你表兄挑起身来，一个解元，老实说，你苏州个巡抚大人是你个门生嘞。要弄大事体出来勿对，大家急。身边个贴身丫头叫小春，对小春看看，隐隐然拿外甥去打听打听看。相爷动身勿动身么，拿到里向来拨一个消息拨我，我可以想办法。搿种丫头叫聪明得了，正所谓天桥寻花瓣，勿是诸葛寻破船。对呀，算盘子拨一拨了动一动，小春丫头到外头来打听消息。华老老一封之后气得勿得了，回到书院里向想想，哈，正要动身到苏州去。我去寻着唐伯虎了，寻着祝枝山了问真名。我替祝枝山碰头啊，问俚呢讨回个话，看俚哪回答我。哎呀，祝枝山个长子为是个伶牙俐齿，舌尖生枪。那么俚说起来还有凭据呢，我要带凭据去推推唐伯虎个台。去年8月13，卖身契到我府里向来，俚自家写一张卖身文契个两大半了咯。搿个一张两大半嘛，我要带到苏州去，嘿嘿，去推推俚个台也好。来了，再要紧么拿张卖身文契，要身旁上好。关照华平，吩咐备案之后，我往姑苏而去啊。华平答应么外书记关照一声，自家人自旁里四水门等太平大同船唱出来，轿子船、火车船、马船，一切人等侪预备，舒齐好进来是回禀相爷，船只已经备好哩。老老关照拿王进啊带到苏州去，拿伊绑了船头浪向，我带他到姑苏堂，叔侄相会。推推唐伯虎个台，你不要长个很薄薄，你这个阿叔让我府里做看门来了。华平出来，看见王进，对王进说：“相爷拿你带到苏州去。”王进说：“蛮好呀，我情愿去，我去寻到唐伯虎啊，来我。”啊，那么说别个要拿你绑了船头浪，王进说绑么就绑好了，就到船头浪向叫伊盖了将军船浪，手拿举了浪，拿伊两只手背绑个绑起来，绑了将军船浪，我先讲的，哎，是下来了，下船的辰光么看见个。等到开船，这么童儿来求求相爷，拿王进松绑。结果到仔苏州么，王进真没为情啦，一根铺盖索头颈里向，搭伊一接，这个猢狲生啊，牵来牵去。现在倒还好了，一切舒齐好到里向，禀相爷说才是。下来了，要紧杀出来么，直到茶厅浪向，被童儿屋里向送啊。念：“多送相爷，送相爷。 ”“哦，对，多送相爷，送相爷，送相爷。 ”好了，门浪人王进家哥，叫王进送一送相爷。老老说：“此番我拿你个兄弟啊，带到苏州去啊，让伊个叔侄相会去。”王进说：“你个兄弟在讲对讲呢，请你相爷总要开开恩。”正墙门一开，老老出来，华平喊一声：“相爷下船哉。”四水门等，上楼来接一接，华平此番一道送进去，才不相爷何事。直到舱里向坐定么，老老关照开船。四水门等开船呐，一旁有声叭叭叭叭叭。一声声，奔波把船开。水水慢慢把路塞。唱水个唱水，水天背个水天背，干子奴来比我。 嘿，喔喔喔，叭叭叭，月是鸡儿飘飘荡，顺风的里起风飞。来来来，舱里向想想，来高兴。你为自家一个丫头，不顾虑我老男人自家年纪大。我想那夫人做事无道理。哎，真送啊屁！佩服。此番我还搿个做主噻。唉，上太里里啊。红啊是，我是上太的。红恨要做主。 是谁我到我两下把你来。我没说，老三更相府中，一夜相爷归。夜深了，当心啊，哦，晓得相爷动身了。到房厅浪向，想了不想，对娘娘看看么，二娘娘明白，晓得阿公走了。那大太太门前抬头讲一样，告辞了回西楼。东楼浪大娘娘啊，一看二娘娘告辞么，大娘娘也告辞回东楼。二娘娘对小春回到西楼浪向，问下头说：“哪哈？”小春说：“相爷已经动身，实梗长实梗短，好心是不来。是非到苏州啊，当中要得，搿个倒蛮难啊。再请二娘娘帮帮忙。”二娘娘想：“好，我就照应表兄，弄出大事体出来啊，覅碍事体弄弄啊，你个表兄吃官司勿得。”要紧是挑水磨墨，磨得么用，添得笔饱，写一封信，亲笔写，写拨自家爷张惠春啊。搿个一封信写好，一想差啥人送到苏州去，我嫁到该搭来，你人家过来一个童儿叫张能，搿搭小春是没打过去，那个张能啊，手里留下来。小春去寻个张能了，喊个张能到楼浪，娘娘有要紧事体。张能到楼浪，第一面见二娘娘。二娘娘搭俚说：“我拨你2两银子，一封信交拨你，你么赶快拿封信送到苏州去。相爷船开哉，你最好叫一个船，也没了相爷大船个前头呀。”要拿封信先到苏州，有要紧。假使倷晏到苏州么，搿封信呒啥道理哉。张能说：“啊，让我快些走吧。”拿仔2两银子一封信，身旁上，好么出远门。一个屁颠当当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 ，奔得个快么，直到四十里。望过去一看么，大船浪向啊，哦哟，四水门灯，桅子竖起来，篷索理清，篷扯竖起来，顺风那么讲。一看到么，只见搿面一只小船啊，一个船浪人啊，搿浪有啥呢？喂，船浪人啊，哦呀，相府二太爷，我要叫倷个船到啥场化？到苏州。到苏州，哎，好了，啥化船？慢慢叫，我搭倷商量桩事体呀，倷看哦。前头一只大船。哎，大船顺风。哎，顺风呀，倷也可以是摇得快点呀，没了大船个前头去呀。勿来怪我摇啊，勿来事个，倷讲是篷扯着了啦。倷也有办法想想，我么是相府里实梗长实梗短。哦，倷个人阿能拨俚到大船浪看见个？勿能。勿能的啊，再下船来试试看，我来用个计策啊。张能下船，盘了舱里向，一个船浪人啊，在腰间拿条雷绳架脱么，俚个后手里一只手摇得个快啊！昂得儿，昂得儿，唰唰唰唰，昂得儿，摇得蛮快，没了大船前头哪哼来事呢？俚用计策，一看四水门灯，来浪手浪跑来一道，西门里哇啦哇啦喊。喂，大船浪向，阿嫂点拿个篷当我落来，落篷哎，昂得儿。 大船浪向两个人倒勿懂个呀，老兄啊， 哎， 倷阿听见啊？有头一只小船叫倷拿篷落下来，啥个道理啊？ 哦，这小船摇得快得啦，晓得嘞。 啊。 末是当中相府里太太总还有啥个闲话啊，交代弟兄都来见相爷。 哦，当做心个。 哎，倷勿相信问一声。 我来问问看。哎，这是哪乡人啊？啊，是太太关照倷来个？ 哎，俺的。好的呀，没得不错哎。 怎么的呀？这地方从来一篷落来的。 好好好，我们下篷啊。 好的好的，下篷啊。 篷落来是没得呀，你拼子命浪摇过来呀。昂得儿，昂得儿。哎，为什么叫我们下篷啊？ 哎，对，说听见你落篷啊。 啊，你说听见个，敢不落篷么呢？因为过去是逆风哉，不是顺风哉。你说这边那个篷落来嘛，啊，他妈， 上你当哇？ 那个当上的不都不行？干啥小船到小地上过去呀？那么大船那么为要篷说你听了篷扯起来来得慢的，小船快的。小船到浒墅关么放玫瑰的，真巧了，过关在苏州本得叫帮，是几个张会出么拿封信，不了张会出来了看着了。张会出接那个封信拆开来一看么，人家原本动气得不得了了。一个男人么，随便翻个门。你个何作配？你为仔相府里个丫头秋香，情愿去做奴才嘛，过去弄出个种事体出来。我来了，再到苏州说起来，你是瓜皮嘛，人家丫头是个瓜的，你是谁也说中嘞。哎，我勿会让你去死。过去嘛勿会，到个辰光牛要关一关个，我话拿俚捉一捉开呀。结果我老老蹲辣大船浪向，俚关照个班水手们等，船过去啊，前头个船，假使单头船嘛，勿关你事。有个种船辣浪前头了，刚才俚倒停一停船，啥事体？要坐坐舱。那搿来就忙问着了，那么水手们等么前头有船，那么刚才停停船啊，让你看看船舱里有啥物事。那么有个当时坐好势，实在下来那个心思以为呐哈，再好半路浪向追着唐伯虎搭秋香。追着是么拿俚笃带到龙庭，怎么拿俚笃死守住。实在真个追勿来了，三笑个部书么前追舟了，后追舟了。搿个前追舟，唐寅辣浪追搿只大船叫到小船，小船个船头对了大船个艄。过去个后追舟呀，何老老大船辣浪，追是唐伯虎搭秋香只船，苏州啊已经到个哉。搿个日脚嘛，又是2月17个日脚浪向了。搿辰光嘛，唐寅个只船啊，已经到仔苏州阊门外势哉。阿大阿二嘛，阿大郎也是。阿娘。 哦，阿大啊。 苏州到哉。 啊，也苏州到哉。 哎，苏州浪向弄根杆子啊。 晓得，晓得。 哎，该搭船蛮多啊。 有什么，有什么，有什么？ 哎呀，你看搿船哉。 哎，没得，哎，早就娘娘开啊，真的，也开的。 把头名个猪头就赶上来，啥事体呢？唐伯虎在听见常有分听见苏州个口音，登了龙庭镇浪，倒是听见一个男人啥啥，一个开开会闹，都是个中山人呀。过去听见苏州个口音，我弄得啦，要么苏州到啥，旁边个窗开一开，望出去一看么，阊门，阊门个城头，对城头看看啊，搭俚一别，已经半年哉，对一个唐伯虎开心得来，对仔个城头，啊，仁兄请了。叫城头叫仁兄啊，叫受得落了，秋香了，安好些哟。那么船要进城，勿晓得俚也进城啊，有探子辣浪探个。啥人呢？祝枝山关照童儿辣浪探俚呢。因为祝枝山啊，搿种朋友，搿辣浪么真叫有一个朋友。好仔俚个事体，完全唐家里向侪布置得蛮好。等小唐搭秋香转来么好成亲，而且祝枝山料事如神。我想是讲一个计策，华老老中计，唐伯虎搭秋香转来，必定华老老对付起来要追到苏州，追到苏州来到唐家里，我摆好一个阵图，让俚十二个个阵图嘛，总归个腔势里我有票生意做做。哎，我们上上的洪水做做的呀，没啥道理个。当然，祝枝山高衙门出来是俚搭通关方审查的当，就是在屋里向是那个崇祯公爷，啊，一人随即归转嘛，无疑在了唐家里向。而且杭州周文宾，周二公子啊，俚还是到苏州来呀，寻个唐伯虎了，分明个。大王爷是一身之亲到苏州来。哎，大家给祝枝山说，你来得巧，而且小唐也转来得，当天上也成功了。是在唐家里面来嘛，来啥人呢？帮忙也没到。大伯个先生身上的就是文徵明、周文宾、张梦晋啊，是侪去请得来个。女客呢？啊，俚那个姑母，唐一个姑母，啊，讲么张林那个，还有嘛文家里向文徵明个娘文太太，祝枝山家小祝大娘娘，屋里侪来帮忙，大屋里头侪来布置好了。那么刚才唐兴是俚啊，是比在阊门水城门跟前面去看，俚笃大爷家去转来嘛，啊，是转来背个信不呀。所以一个唐兴啊，叫啥辣浪一顶桥，面浪个顶桥么叫水龙桥，浪桥面浪向看啊，一看嘛，哦哟，一只破船，一个窟窿的头出，哦哟，俚大爷我头浪还戴顶绿帽呢，说的大个一样嘞，是在被窝里啊。稍微里腰间啥哦，脚么里当当当当，一个霹雳，奔得快了精神，吓得大红。屋里向已经挂灯结彩，屋里侪布置得蛮好，直到书房里向定祝大爷。大爷别个来没来啊？到时候是到铺头啊，俚又是童儿打扮了嘿。是三十不要紧，关照唐兴，你拿俚笃大爷的衣裳一塌刮子侪都整好，里向去关照一声丫头笃，另外再去拿一套衣裳。是，搿位家有夫人个，结果搿个一套衣裳当场做是来勿及，以前刘彩琼过世之后啊，衣裳勿少了啦，一人去开箱子拿一套出来，拿到衣裳丫头，童儿一提出来到水城门跟前了，老祝有的呀，哎，就带了眼睛来的呢，也带带火，哎呀。 哎，阿头啊。 哎呀，也估计是啥帮我来的啊。 是呀。 你问问舱里向个相公究竟还是真个唐伯虎了，还是假个唐伯虎？ 嘿嘿，我看上去是难报嘞。 真个唐伯虎嘛，你说是衙门跟是要定的。厉害。要啥个你用人不是了，老在老是有。 好嘞，慢慢说啊。 唐伯虎嘛，难为情个那是。真不好意思，真不好意思。不好意思的，哎。 哎。舱里向个朋友啊。 啊，伯虎想讲个朋友啊。啊，自家好。 对勿对，婆子？过去就是唐家里个水城门在。那么我问你，该些辰光别留在。你还是真个唐伯虎了，还是难报唐伯虎？他是真个么，伊只手也看过去哉；他是假个么，两只眼睛在。 哎呀，哎，没得啊，真个唐伯虎么有面子呢，他用人不是了，谁要见你哉？假么唐伯虎是不得个，谢谢你弄个话头唐伯虎是哪是拿你绑起来么，整个摇摇了皮了，虎当的。自家并不为水城门跟是谁是了。 真的？哎，阿对吧？可是看上去是冤枉 真的，真的，真的。 那么再看过去。啊，看过去啊。看过来嘛，我抬头定一定好，来人倒好，跳板搭好。唐兴搭丫头一道下手，直到舱里向。哦哟，是大爷，上有不过去哉，人到客头。丫头进来嘛，当然叫着搿位就是夫人，秋香蛮开心，丫头行头衣裳侪换脱，秋香丫头衣裳卸下来，那是俚换打扮，礼服着好，唐伯虎家也打扮，一切物事了他打好包裹，丫头拿到府里向去。夫妻两家头上路啊，搿个有一件外衣拿秋香外到里向去。三只楼不到，搿来就是规矩啊。开销坐地了他，我也勿交代。一到里向，女太太们拿秋香接到里向么，自有祝大娘娘了他们叫着。唐伯虎到书房里一看，祝先生了他，在了老书房里向，做仔细一看啊，见到你走来哉。今朝是喜事匆匆，要搭你成亲啊！一切落脚侪配得了，那忙得不得了。屋里向挂灯结彩，布置得交关好，唐伯虎开心啊。今朝喜事大备人，喜气生生大喜满。门里喜灯两旁立，红落喜迎天。呀，西堂个钟，灯彩多华丽，钟馗和喜呀。呀，喜归两路人家去，已经的西山花园。办，喜做双婚，轧门去，喜宾入围，喜事响，喜得当人都配落，今朝一位来宾好戏满。喜发之岁，都庙出，喜望洪水大收。哎呀，侪勿管多神情，盼望洪水大收起来。晓得今朝勿来嘛，明朝必要来。搿个一日是闹忙得不得了了，在夜里向嘛，搿班朋友啊，大家侪勿做事了，唐家里煮三杯酒喝，勿晓得夜里向下太师个船啊，到苏州嘛，已经蛮晏了啦。里向个夜里嘛，唐家勿去的，船停了太子码头，到今朝是了18个日脚了。我老老老早里起来，又是大打扮。哇，你快到唐家通信，说我今日到此，命唐寅出迎。啊！华平要紧上岸，喊马船浪向打一匹马啊，跨上马背，哈，精神。直到到河对边，该河马马带过来，杨树浪带一带牢，一看，嚯哟，想想唐伯虎啊，真正吓人。搿只房子真考究，造得就好，一口音啊，兜兜一个圈啊，叫啥侪是小溪哟。搿个个小溪又勿通外河个了，旁边侪种个，是杨柳树，一只杨柳该子的。葛么这啥子为了个小溪，当中个亲家哪能到高浪呢？搿样情况，前门一头小石桥，后门一头小石桥，往往等到桃花开，杨柳绿，是白相桃花，唐家里向来对对啊，真客气了。小小一个书生生清白，是养个精精。所以华平一看唐伯虎啊，每个人啊，做天做地，屋里没小姨，为这个秋香带你住下来，做童儿，当我做弟兄了，今朝你看见我，还有点美味人啊。所以华平哒哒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 ，勾践上就要过来了，敲到墙门跟前，往里向一看，哦哟，果真是在，喜事办上啊，搭秋香做亲啊，秋香不知道好嘞。所以下面打进来， 里向是敲出来一个人，啥人呢？唐伯虎身旁边个童儿叫唐兴。今朝心里向开心，大爷做亲。今朝唐兴身浪向侪是新个行头，新个罗帽子，身青丝被大马头靴，是穿搭出来。哎呀，没去一个隆咚锵。哎呀，真心啊？哦，还不啦？ 龙庭镇，我相爷到哉啊，早点叫唐伯虎出去啊，出来扶轿子啊。哎，我不等了，过来。人就拿马带过来，搭上马背，出城去回复。 唐兴听见么心里别个一跳，哎哟，晓得事体不灵哉。那么僵脱哉，说华相爷来哉，是要紧一个屁的，奔到书房里向一看，哎哟，谁来了？大禀大爷， 唐兴何事？ 哎哟，大爷，不好哉，不好哉，出事体哉！ 啊？ 华相府里向个相爷来哉，叫你还是得出去去扶轿。哎呀， 洪水就来了。 是呀，哎呀，唐寅想我不抵账，总抵账下来了，你啥的，个玻璃上洗衣服上。把他一本正经再到苏州啊，把那个祝枝山听见开心啊，早光哎，别啥别啥，心花开生意嘞。哎哟，生意嘞，这人家搞生意嘞，身上的就是这个周文宾、文徵明、戴珍祝枝山了，老二好些，哦哟，那是那片大生意做做。唐伯虎哎呀，这个，哎呀，这便怎好是还为了搭祝枝山商量商量。啊，老祝，我料不到洪水今日到此，这便怎好，哇哈哈哈哈哈哈！小唐，你不要急，不要急，我老早在思考了哩哉，我晓得你要来个呀。哎，我们名堂叫诸葛亮做事，哎，一波三折，能知阴阳，说得是，哎，也要害为。啊，不碍，不碍，放心。这个叫，我当心的好了咯。啊，我只是在谁都真好。你想我来了来，侪是大用场的么事，我来了不来，搿种么事一种比，朋友侪分晓得呀，你侪都真好了那样。至于说是来不及的呀，有些讲不理到天，就像我来了不来呢，哪用得着哉？叫啥你拿书桌个抽屉一开嘛，有两封锦囊，里向侪写好的，那个事体嘛，还是来得容易的啦。赶快啊，拿一封锦囊啊，搭么个信实梗一封，当心看实梗。看么分封个，祝枝山俚欢喜留白相呀，俚张嘴欢喜说笑话。搿么盖好一个鸡毛掸帚，拿鸡毛掸帚浪向拔一根鸡毛，当中一插，对准仔个唐兴。唐兴，听令。 我的呀，我在。 你在领着啊？令箭一支，拿去照此而为，违令者斩。 得令了。 哈哈哈哈哈！人家说马上当令箭，你们这里鸡毛当令箭了，哎，好得多了。唐兴拿仔搿个一封锦囊出来嘛，鸡毛会得么里呀，去看，这个让看事体。要紧人啊，还有一封锦囊拿出来，再拔根鸡毛一插。唐寅，唐伯虎听令。 哎，是。 不是这样讲，这个是，备要小将唐寅在。小弟弄不来的哦。那么拿令箭一支，拿去照此而为，违令者斩，放你的狗屁，你们谁说花样，肚皮急也急煞了啦。那么你拿这个封锦囊去看，但我是去个事体，见得两个眼睛人，为大家的智力关照好了，你不管长辈小辈，谁要说小我礼不是，再去拔根鸡毛。生日的老头儿、老匹夫，听令，哎哟，鬼头啊！你这个玩意儿，累不下，无大无小，做什么？哈哈哈哈！那么你老夫子啊，替洪山老朋友要多年不见。是啊，你今朝排第一位，你老夫子啊，第一位出去接礼。是是是，明白了。你讲你看见华老老，今朝你不能够精神好，别人才晓得那个差儿叫官做老头的，越老越亲热。今朝你看见华老老，不能够这样亲热。要做得老态龙钟，不用让这样一个人。可你想的呀，要帮帮我嫂子个忙哦。你看见华老老，你非要这个头要摇哦。作兴弄僵他们，你叫的是，哦哟，我腹中疼痛啊，一个头哟。哎，我弄僵嘛，你叫的抬头肚皮痛了头昏，腹中疼痛一个头哟。是是是，明白了。哎，这个什么道理呀？我当然是弄僵闲话，那么你讲的这样一来好了。是是是，哦。那么祝头快的，就是祝枝山胖卫士，听令。 做祝枝山么最欢喜说笑话子，那哈， 你排第一位。 我排第二。 哎，好。叫华相进来。 好的。 要是说我伲辣浪攀谈讲张闲话说讲，我在你听华相有错头闲话得出来，你扳牢伊个错头也不必客气，阿晓得。哦。还多老一日。 扳牢伊错头。 我蛮晓得你搭里有心病嘞。你排第 二。他说有什么？哦。 那么周文宾，杭州个小尼姑，听令。 哎呀呀，对对。 你排第三位啊。 嗯，是。 你是客气个，现在是小辈。说闲话闲话说讲么，你做全靠。 好的。 啊，不要说的。文徵明，新女婿听令。 哎，搿头面做祝枝山不好，我说出来个。祝枝山等呀。 你排第四啊。 嗯，是。 是非华相要寻着你。因为我搭你就是辣浪二月16个日脚到相府里向去接厅浪向说个句话哩。你们去唐伯虎那哈，我是唐伯虎死脱噻。那么后来逼牢你，啥事体不报丧，都做个丧房。后来你说句话是为因唐兄死得惨伤，所以是有情一个未能讣报，你要扳那个错头门面。你硬得过你硬，硬不过别硬。 是。 你什么你不要回答你，你讲到都是，哦，是是是啊，是是是是，都是是好。 晓得了啊。 那么我把定了，假使你到江湖出去，谁不理当帮，我背。大有三尺啊， 是什么面皮最老走？ 你们屋里的布置好，当先出来，我锦囊拆开了，也看不着个让故事体奔出来。祝枝山啊，祝枝山，想想实头做头要厉害。佣人侪都正好不少，侪是去调得来的呀。省察的到在90岁到做祝枝山，我很敢讲，不如人来不及嘛。一到墙门跟前嘛，搿班佣人侪辣浪当心关照，是做头要关照，实个上这样都正墙门还是要关起来。那么那个正墙门当当关好，闩一闩，天落闩，地落闩，闩一闩紧。交代搿班佣人升到等了该搭，里向有声音么都来接应。那二重门跟首也有人看关照，二重门关好，收费收得个，哎，先生要来进来门都闩起来好了，侪布置好，搿班佣人侪浪等。唐伯虎到里向呢，来关照秋香，倷么呀，实际上是讲做办事体啊，做大白相出来搿种机差真好，倷自家去布置起来，布置好了，让倷来实个程度。华平搿搭马出舱门，直到水码头跟首，要紧对比给和睦。直到水浪到舱里，回禀相爷，人都已经去备这个。第一家啊，相爷关照提轿子啊。轿子头浪向轿子提上来，华老老一切准备舒齐，轿子里向坐定，拿王天豹头颈里向一根铺盖绳，一个童儿当伊捉活狲用场，牵来牵去跟了轿子背后头。有个童儿呢，骑马，有个么跟了轿子背后头。今朝一发跑轿子啊，你说个老外向前头一顶，早头在后头一顶，大轿是四轿，四个人抬，狠了，哗啦啦啦啦。第一个老帮子也有名堂的，抬一件四轿叫顶天立地，狠得不得了了。哎，有。第二个老帮子叫不敢撒屁，假使你撒一个屁，拨了轿身子闷上去，抢耳光扣上来，哎，动也不能动。第三个相爷名堂叫黑天望地，拨了轿子遮没了了，瞎嘴巴。上面一个相爷叫拖来拖去啊，你到东嘛跟到东，到西嘛跟到西。啊，精神啊，直到到华府啊，华平下马，马带过来，杨树浪带一带，跑过来，直到照墙面浪望过去一看，耶，奇怪哉。方才来个辰光，里向挂灯结彩啊，灯点得锃锃亮。那么现在墙门紧闭，得弄勿懂。要紧回过来，到相爷轿子门前，下来了，搿些轿子还分过小大轿了呀，那到华府的街浪向，小大轿脱下了。并且呀，轿子打杵。因为从前是老式大轿个四轿啊，打空顶个，一撮子个打一打杵，过来了。老老想啥事体？哦，我是。方才人都来啊，唐家里向墙门开得，比如挂灯结彩，闹忙得不得了，喜事排场。现在墙门紧闭。华老轿子里向望出去一看，我的确呢，墙门关着，啥个？唐伯虎对小，16岁个小囡啊，你来着，我是大人大物，我慢慢出出来，不关照，都来问，都晓得晓得。哦，我来关照一声，我来着，你到对小这，哎哟，来来，寻着我啊，要紧拿墙门关关关好，怎么样？你还回转去？还是我慎重家子，既然来了，我肯回转去啊？吩咐开门啊！你要到过去忙了。 来，去去去去去去去。 开门哎！开门哦！开门哦！ 别碰大门，里向墙门间里有人了，大家不接应，别呀，里向有声音出来了，可以答应的了，进过吧。打不开门过来，回禀相爷打不开。老老关照，到后门跟前去吧，也碰勿开。伊啥个啰嗦了？与我急急开门，打得乒乓乒乓乓的。开门哎！乒乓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 乓。搿种门叫老字号啊，勿老字号侪修脱了啦。有一个童儿里向咔啦啦啦奔到书房里说：“回禀祝大爷，外头个门碰得急。”啊，我是想还是去吧。身上的就是这这文宾文徵明我是要出发。 哦，请啊。 这个打仗人家打仗这些出发了。哦，是是啊。哎，我好。你们是要一刀发刀发出死亡，老师开门呢，乒乓乒乓乒乓，打得进门之后，但是门口是喊一声，我说你上么子，喊一声上么子，好，上， 上上上。你呢，你呢，你呢？ 开门哉， 开门哟， 大风大。 你呢，你呢，你呢？ 吓得华家里个人勿敢碰门呀。回到轿子门前说，回禀相爷，里向让喊开门，吃里向吃当放炮。华老老想啊，当我辰光来了，是南瓜了啥个龙板面包，哪个要熬到不香？